Boleh, udah terakhir pulang. Bah. Bapak. Ya. Sudah lama abah ini seorang. Sama paling tuh. Anak, sudah lama abah ini seorang. Sendiri kesepian. Alangkah baiknya engkau carikan ayahmu atau pendamping hidup. Abah emang sudah tua. Tapi yang terkenal di tas ini. Abah ini tua, umur 29. Tapi alangkah baiknya engkau mencarikan abah istri atau pendamping hidup. Pian tu kada tahu kisah. Nah, nah, merasa aku dia. Kada, tetap bapak. Ulun pemulaan maka pian kaina aja. Jadi ilmu itu jangan digunakan. Berjuang yang benar. Yang salah emang salah, yang benar emang benar. Nah, ini siapa yang masuk dulu nih, kena nih? Jurus dulu. Bring kawannya udah. Jurus dulu. Ada yang nih, belum nih. Jurus pada jurus dulu, anakku, anak. Udah tadi lu. Belum. Ini lah, pelajaran semalam nah. Jadi lah. Kayak ini loh kok. Nah. Kayak ini. Kayak ini. Wingki, wingki. Heeh. Het. Ho. Nih, kalau dicabut nih.